Sadi ong sadi ong tasir tu. Yau o au jepong ti pyrthai. Wei, de talu di jeprow he jinglang. Makhing a imun. Rukom man jeprow ti pyrthai be a tatang kini be bakla. Yam sa aprim ibu Fernand ni por la diap. Chu saan ya tang mo te ya ni ibu. Takhan hanya ya ni ibu ta. Maam ne bro. Kina a ne. Por nge bacere ti. Phet u ti pa betok. Shipai bebek yau ne. Mo ri di temi i krang, di thaw, tang ki jau kat ri ya. I jeprow ba jur atir atar ne. Man kina ne. Katat ki maki tu ta ne. Ai temi chonot tai ke tu poh krang. Tang ka chor he ke tengu phet u wut wut. Kita hakin wi chonot jau ngel tu poh krang in sui be phet ri hakin ti te por. Wei, kita rembak ina. Te tang di merhe chang thaw i. Dua halu anan. Bubut nam u chang thaw i. Yam lah la chandur niat da poi nuna na chana ke laga bang la borok mo. Chan ham yat ya ne ha di upur cha Instagram cha FB. Harap bes ya mo. Dek gin dek kadrono lah. Ama amla shi pynjem mu shiar ya tu mah. Kam ke yang beganya. Ke jak me lu pa. Kai kwah ko shi shia te ai uji. Yau bo ke jak maya hiak hanya kat na. Abi atu itu ben yau ni pisam. Shi shia te ai uji. Da shiap kang da shiap ham kini jinglang. Kene ke bapso. Masir pening unu perlok nga. Ka de dak ring nga sien ju bang perom hayau. Ham ri klem re sien tu cuyak perom. Una kwah ak malik ya. Yam ba u mih u ak malik diam. Ak ba malik ngan malik na ketima bala iPhone na nya. Han kwah'm ha sa smu tengke shi sngai di rem. I 100 shi sngai di bra iye kidu. 100 shi sngai di em. Te ke shi snem ni ma pynlang iye 36,500. Te dap i tu shi iPhone. Yoh pyrkhat diam hai burom i mai pa hi. Kat kisur ya tadi ihi wan nang chu khi. Hadu di mai pa hi chu shkia cerem. Ina wan te dang hung bohi nyu herong bah hi ti mai ti pa bit hi chu shkia chihi. Shiap ei manter mai hi ne. Ma bhanya bapso ha da siar be khlam. Toh ti tinye chu shia mam, ti mai ti pam chu shia mam, tang lada shia mam, toh tu di tukang, hynrei bi kam. Kari no i jingim hi kat lah, ba dang kwah hi chu mah ha sa kmen sasor i mai pa hi. Ki da man ke ki che kerih hi bahah hi. Pynman no iki ke ki shim, di lyngba i burom hi ha iki. Di bor ki shitom hi he bahah ki. Da chendur ya han ong, ong hadang ya, person. Wen ngan tawan, daw miat wan bi dur, begi nang nong de re nang penthut. Ke nya wan chu miat i dur. Wan de akas te mir sang pyrthai a salet ha. Wen ngan tawan, akam ngan tawan. Hamri klem rasian tu siap param. Hamri klem rasian tu siap param. Kinya le cucin intai dulu cuma tempang hanya. Cucin ben ju borong klem daerah. Kinya le ju tros ki hanya. Mahala tangki ke bab song ba ayo mak khing ke hiru kom manja pro di pertai. Ki ai le wen dau maya hanya. Nri ijing long ha cha. Cuma khing ki hanya. Tot titinya tu siamam, timai tipam tu siamam. Yo ko mo ang ba pusong. To siamap timah tipa. Kayo siamap to kuri bijing long. Kom hiang ha. Kali maya sang gamai ha. Yo bajing ha si singai ha. Bajing jar ke hai pha ha. To la cho to la si tom ho hon ha. Yo nya wen. Tip ai pertai. Du ju enjoy bit ha. Ba ju dia sang ba sang. Ba ju syaroi syagli. Kinya lawen dang ju shen gamai cuma ye hanya. Karino ejing im di katla menang kuah cuma hasa kemen sasor mai pan. Li jing im kin katla ju karinga. Aduman biang kidang prang. Ju de re du ba en thai. Jai mai ye hanya. Adam ni. Yo kamai wen. Kamai ye hanya. Dang thawang di puak ka. Ju kan tan haya ka. Mandoi te kita. Kala ju pan kimen pan sa orbit na iji. Sirta. Hamri klem rasian tu siap param. Hamri iru amani jubab. Hamri iru amani jubab. Lo kena muncak dek shipai serok. Abek dah rekam mana ya? Entah dia kana. Wah, entah. Ke dek sang be sang tiam tu ne. Junde entah tang ti free. Deru ben di berkai ben to thaw. Une u nong ole u bai nong pha pynyip jeprow. Ya pyrkhat mu ti siar ya chak te bi khlem sa tho. Be de ku ya sa. Du he bha ho bong kat di lia di wan ma. Jeprow lorni jeprow kem kam. Phut. Kwah mu ma ya chah thalak nong la ya thalak na ya. Mamu ini jingbeklau nang perlok nga. Akam mak betah giam cha jeprow. Macam tu ayam nang dudu meria nya kereng. Tau ma mu hanya ni sa mah bakla lepot. Hynrei nya kena hayam be di ding chu mah di mah nan tu buat. Nyebthen be shin tu start kong ma kam. Kereng pa chnong i parom i jeprow du he bha ai he. Ka makhing hi amu ha ye. De dui lu ni sni i te wei. Ka te dang bunim, pen la ya kura yam. To ja ju phet na ni ong hi shkia wen shkia ong ta. Tang imi ju ong hayam fair. Ma shiap du merehiat i sni itu i. Yan sa thong tendang he du jingim. Wah phet i tu ma mo la jeprow kom. Na di u perlok chin nam e. Poi tu chu man kam e. Du lyngba i kong itam siara ya. Pynkita adim hai suyu. Ma shiap rahe ya. Ya menong pesan he iki jeprow ti pyrthai. To kyrkhu u kwes doman. U de sa tu. Di lyngba i jingba sa tu ya. Ma shiap rahe pling duh he iki hun ki jong. Empang na fot kada wen la perlok we ye sa klan sa sorry. Tara mu dang prang i thai din tuition char meeting shing char kus lai na. Gon is kon boy ke mo te pong hai de diam. Eh, anan na wai le wan snim tahan le ya. Tempok beuam, yen intah le wan. Tah le wan he. Nam tai le beu tam ketingaan. Oh, hai hai, nak lah nak kada le. Hai ambi nang tau. Ye ni am hola tau ma tu ma tu. Toh kat nya lah tak lengket ya. Nam tak iya ha. Ka ta tak hari akhir. Yang tina berkuasa. Dia lupa rumpung berkata. Eh Anan, ni aku je kan ah. Ayah sang sni. Bahaya mu kina baro eh. Ya dia te la wan sni ha. I la wan no i mo. Kat di lia di wan me jana jingsuk he. Hani ke makhing sang jeprow hnya. A toh u kwis mula. Kwis. Jai tadi mu khlam syome syome. Wan tun ha shkia nong rap tun ti pyrthai. Ye ni yam kina ah. Tong de nya ani ni kina ah. Ni lah. A toh bah tu juga ani ti ni pyrthai. Cha kita. Kau lah gin chu di mai ni ti ni pyrthai a toh ba nya toh be re tu. Ye ni, siar o an kita a. Manya thaw siar kita a. Khana hanya ya chi hayam. Kita daw na. To, eri buen ya de tekan. Kedula tu ia lenti. Tah, kadang a ia mah sehenya. Yang seri PM. Entah tu dek kut jingim man nga. Toh, pai pyrkhat kam te mu. Kedula tu bi di ia lenti. Oh, entah la wan hynrei ba de la ngai.